Digga diggañ tirbone mesen nu Kapatse telebizin ayut usun donu saata bona yeke yeke wariam atsaratsen wena bitana Admas Petros da tan napti doniti. Kapatse zon Cata woradako obdine keren 12ne enten 34ne kalen zore kete eriportako haiden. Eren 42 kucha hansa boniri gija kicisenersko woradi saqsusabe bare eriportaniko besen. Wariatu kenir Kapatse tate dansqabe dakako haiboto. Obten sapme doze sheni, qaya qaye mane, 4952 hektariqa, beshe wostis goshiri elqa umbako, 5122 hektariqa, beshe wostisi goshisenersi woradi saqsusabi, mesen Solomon Ayliko, bare eriportane besen. Kitita gatsa imkada den, hatsendis be iseren, fotisiri elqa um iseneri, 20 kadisbako, hansa boniri, 15 bono shendisko, wursa kita, domisenerisko besen. Katame diqane, 12.85 hektara, wostisi, yekisiri elqa umbako, hansa boniri, 3 hektari wostisi, yekisenerisko, utisi. Kapitalane, mesa mese, project indis be iseren, tirate irta, beskensha, dizaynane, tatise, lama de oshencha, elqis be iseren, boke, bokmada, mine boken kititiri, hamiso serisko gochiqaysen. Timirte kita be iseren, isiniqa 12ne kifili, boniri, 9262 tamare nandisi, um ikita domisbako, hansa boniri, 7881 tamare nandi, timirte sumi tuko serisko elqisen. Bajete inti 15,997,760 bira, kicisiri elqa umbako, hansa boniri, 46,368,194 bira, eriko, 42 kucha, kicisiri, wonenersko bare eriportane, mesen Solomoniko giddisen. Worade katamis, shamis, madisiri beshe kita kititon, deners elqisi. Woradi goshe kita, taten, tsalmisiri, hanse wodiye boken, gosha qosendis minsiri, hammon denerisko utisen. Eren giddisen, eriporte sumi, zore keti abalendiqa, elqane, ocane, giddisa, ere ocane elqe sumi, mankabe osendi daniqa, wosha ima, zorako fotisen. Gobe woradako um isen bajete inti, 2600 hektare wostis, tefasese limatene, um iso sherisko nashen. 2017 kitas woshi beane, 2018 Topye enti, elqe sumiko mirqe madrekako gaen. Wariatu keniri Gobe worade tate dansqabe, Ambai Gizai qadakako aiboto. Kapatse zoni Gobi woradi gibirnane bori nagose hizbende kitane limate tsafe ketin 2017 Topye enti gorti tefasesa yese atsa bursiti ami bura neydoshe bure doche boche limate wursen gimgamane 2018 Topye enti tefasesa bochoshe elnge mirqetatn de'enes medreketatn elngsen. Yezane ansenten 2600 hiktari qay obta woshten boqa tatisa tefasesa woy atsa bursiti ami bura neydoshe bure doche boche limati kiti gigisi de'enesko worede mitikila aqsosabine tsafe ketin alapmazi nazi Alemay Ambiko elngako nashen. Eriko zinenten kititen nerqay ansenten obte kite boken kititiri sina gigisi minse kite sumi de'enesko arsen. Gobi woreda wana aqsosabi nazi Tareqen Tadesi izi nashenencha tefasese limata woy atsa bursiti amoshe bure docha bul'asina bocha bochen bul'ena cama doa cil toka ishi toka mais atsa masi amkoqoshencha nazi Tareqen Tadesi onse elngenko sina elngsen. Eriko de'en kita minsi imoshenchane hizben dibe a dega ganchi atse bura doli boqen masi eba moshe bora de'en doba boqen masi ebam kooshencha bure docha woy tefasesa bochoshenchako hizben dirko arsen. Eriko yezanne boqen ishi de'en gibirnendine goshe bokis arrose balemuyendine de'en qabelendishi aqari kititoshenchane ansa wodese teknoloji yese limate kite boke gaatse imoshenchane ma'ameloshe wosten woy boqen yekisi be'i gosha qose goshatsaze wosten be'i kititoshenchane nazi lamiti amoshenchane diqisoshenche fatse kite boka naziri woshencha nazi Tariqen Taddesi kite bokako Diqe elngako imen. Zone gatse amirarazi nazi Mabrati Mashashi izi ezanencha inza sina goshose yarmane ansa wodose goshe yarmendis yekisi ombi tate boken nagiti kite sumi mintse boken amo shenchane yarmendis ara gosho shenchane goshi akose goshe atsendirne goshe boka arrose balemuyendirne nazi Mabrati Mashashiko elngako elngisen. Sina gigisen tefasese limatane woy atsa bursiti ammose bure docha boche kita minso shenchane sina gigisen kiten sinisi kititi foto shencha minsi kite sumi aroshe isko wosako obsen. Ansenten gigisen tefasese limata woy atsa bursiti ammose bure boka bochiri gigisen neis ira woke ba enen qaba bochatsa ira zigba bura bochen dochi qari neito shenchane bul'le koa masi bura amkoko shenchane wosako hizbirko obsen. Eriko yezanne wunta qana woy fesha maksaina fadna qazako qana woy tirri woy tamtamsi tansa bija uchine doza nanteshane tansa nandirse Tophiya enti integajrane woy bangane ner de'en docha bochoshe gashtane akafa yese neqichis kichisa omba ga'a maksainen duta tefasesa bochoshe bori bona nedanta kita domoshe isko hizbendiri wosako obsen. Hizbendiri obsen wosa yezanne kita kititiri koitisose bokendis nu elngitoseren ibere kita nu kititi kose kose kiten nu kititi gatsitpo yeziki duten kichiti bordi kesatsi kuchi kuchi kititatsi nu kitin woshti amoshe isko elngisen. Ezanne dumen dumen limate kitin yinti woyki kita qaba amkoko she isko elngako elngisen. Erko yezane inze wodiya tosishi isse mitsena cuytiqay ovtiqabe borde mitsa doɓɓa gidden ovtiqay cuytiqabe yesencha iskodiskoda wokatsi borde watsi kitako arsiske gol kititi mesen gallattose balemuyenden woy goshe boka arrose atsenden mirqa ga'i kitita moshencha zorrako nashen. Medreke tat nanteshane tansa lafme Tophiya enti tatisen irportane nanteshane tansa nandirse Tophiya enti omben el senedishi de'en atse gane alafmazi tekkalen wondimi woy gubaye tatin aken zorrako ga'en. Eriko in zorrishi tuken worede amirarende tsafeketin balemuyendine qabele gibirna woy goshe bokis arrose balemuyendine eriko ekatsa gamme qabelis aqissose siraskajane iyeri ishi tefasese boche zorrene medrekenishi tukennesko elngisen. Baris wokkise boken onse wuxxeta um'iko hamushos yezen nazi Aklilu Asappiko. Kafatse zoni fatse mamira inendine han endine ma'e serane nanteshane tansa nandirse Tophiye enti sapmine doze kite fotisis woshiko yekendiye kitako habtiko ben. Woriya tukenir Kafatse tate danskabe dakako hayboto. Zone darajen fatse mamira inendine han endisi ma'e sera nanteshane tansa nandirse Tophiye enti sapme doze kita fotisa woshi be'ane geytane habti bonnosi baris wokkise kitendisi fatse ari atsendine silxana madrekako Gabri Tsadik Shawi gamme hospitaliko domen. Ere madreki tuki firqe tosa gayin Kafatse zone fatse mamire halafmazi nazi Aklilu Asaffiko baris wokkise kitan um'isen otursos wuxxeta miniko amosh yezen. Mirde baris wokkise kita geyte boken geytiqa koyren imisosi mirmarane naendiri imisosi kittibata eriqa tsafiso shencha kadisiri miniko kita koytisos yezen. Fatse teqoamendi onsane madhiso shencha kadisiri gatso sendisi tate gatsa dano shencha kadisiri gamme fatse teqoamendi kita nagiso serisko zone mamire halafmazi elkisen. Midhane polbotane noone sumi irta deenendisko face boken gaatso shencha doomisen kiita miniko kitito shedisko utisen. Hizbisi issa woshen face medine zarfane kaddon deeni kiitendi minane onsa kaden goliri besha kadi xalmisa naagiso siyezen. Marajane irporte sera tato shencha kadisiri gamme woradendine katame aqisende face teqamendi yekisen boken kiita kitito shenchako nashen. Tereste ba gaatsa immosi maabarende kiitisi fotiso sabi naazi Desta Dachi badanika folifotane noonane irta deeni beshe naindi face gaatsa dano shencha kadison deenersko utisen. Kabatse zoni folie barisi wokise kali ime saaten keze han endi tuki hashtag atsiri bonenes kiita kaliso sabiko nashen. Haren folfotane noone irta deenendi fatsisi gaatso shencha kadisiri zone sheni tukkosendisi yekisa giddisa naagiso serisko elkisen. Hizbe diggisko kayisi atsisko wodhi keetisko gudi irta eboin iyezen hanennisen atsende iitse kuchi deen tamane um'i mirmare sumi deenersko Gobi worade folise xaafeketako nashen. Woriya tokineri zone folise mamiri qabe dakako hayboto. Hizbendi diggen doo shencha tata beshe boken kiita kititon deenersko arsisos. Kadbako hizbende diggisi kayisi atsis wodhi keetisko gudi gatse wonjalendisi kititen iyezen hananisendisko tata um'i kititen wonjalisi ariri xalmise sumi deenersko Kafatse zoni Gobi woradi folise xaafe keetako nashen. Gobi worade folise xaafe keeti azajazi kale inspekterazi Gerbul Getachiko Gobi woradi Kombi qabali Qurquta 9, 2018 Topye entiqa doomi killile BIF abalendine issa woshti tunkitke isse gabe sheni bore hizbindine habti bore digge sumi aken zoranersko utisen. Zal'i geta tukiseren gaatsiri goshi melen melako erencha kesi diggen woshta salamane diggane naagisba yezin azajazi bore sheni kaddos digge irtane wonjalendisi neysane bore diggisi kelise sumi diggis naagise worendi yeti qabaliko boneri hami hizbane tosagaye nersko nashen. Kadisen hizbende zorako bori ushi goji tamis gaatsi atsis wodhe wonjalisi kititi erencha keta gude gatse wonjalendis kititosendisi yekisi tatiri giddisiri killile BIF abalendine habti gaen mirqane lapme hananisen atsendine itse tamane um'i marammarse kita domisen nirsko Gobi worade folise azajazi kale inspektera Gerbul Getachi bonsen iyezo seris Kafatse zone folise mamire hizbe dansiqa tuken merejako besen. Isporte wodi nubtiseren uchine killile darajen 2018 Topye ente killile darajen yeke yeke isporte kayako qaren eren onse wuteta ebo enne nindiri killile mesmese okudendine yekendi tuken goli shilimatako imsen. Woriya tukenere killile tate dansi qabe Ambay Gizay qadakako hayboto. Uchine killile darajen Debuf oyafa wodhose qashi atsende killili de'en bahile isportane dambe bara gutilende wudiddira obde aqemula Bongi katami istademi kasa kasose buci gutilendi lawde loshe wudiddiren domsennes nashen. Wudiddira Debuf oyafa wodhose atsende Itophiya hizbende killili bahile turzimane isporte biri alapmazi Nazi Fantay Bilati wudiddirako domsennes el'ngisen. Adnande kaasi qay Kafatsa, Dawra, oyafa wodhose qashi Omine Konta zonende obdende wudiddira gorti qay bonen lawde loshe wudiddiri qay Kafatsa 27 xoda, Dawra 14 xoda, Konta 11 ebon eri qay itsi ebon dareja isinni qay ami kezinni boni lawde loshen om'isennesko el'ngisen. Yezanne mashnaandiri gaen lawde loshe wudiddiren dareja kesennes nubo oseren Dawra isinne dareja kesen, Kafatsa nantine dareja kesen, Konta kezine dareja kesen, eendi keze atsendi lawde loshen shannafennes el'ngako tukennesko el'ngisen. Oyafa wodhos qashi Oomi, Konti, Kafatsa, Dawra obde zoonendi dansiti lawde kaasen mashnaane adnaane habti dansiti lawde wudiddire kaasi qay Dawra isinne dareja, Konta nantine dareja, Oomi kezine dareja kesen, eendi obde zoonendi oyafa wodhos qashi Oomine Kontine Kafatsane Dawrane obde zoonendi qay keze zoonendi shannafennesko el'ngisen. Yezanne eriko qaza adnamarende tukande kaasi qay Kafatse zooni qayne oyafa wodhose qashi Oomi qayne nante tukande kaasendi qay Kafatse zooni tukande kaasatsazi oyafa wodhose qashi Oome zooni tukande kaasatsendis Kafatse zoona 9 tsotta 4n shannafi eren kaasako wursennesko woriyako nashen. Mesenu televizin ay dhosondo han saboneri yeke yeke woriya intiri bonson intine hafta dena bitane Admas Petros da eqenu programane hafti doniti zatafen diggen.